بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinalam ku su langun sekanu a pakikineg, a manga pagali ku, a manga Bangsamoro, babai mama, kanu nia menem a kapembibitiala tanu. Sa ia tanu menem mambitiala saguna, na tig'in a الفتن وكيفية تعامل المسلمين معها. Ia nin maana tu, na su pitna, su tiuba atawa ka batalu, a makaganat sa Allahu Ta'ala endu panun i nggulan nu tau a Muslim, atawa ka panun i kapagawida nu tau na Muslim, sabap sa kanu entu ba a batalu atawa ka pitna. Ngin i nggulan nin. Ia paganai sia, na maanan tanu i pedtalun a nia a pitna. Pitna nia na namba i basa tanu bun, basa na basa Arab. Ugaid na umbe pembedtuan tanu sa lekitanu a manga Bangsamoro na upama pitna. Atawa ka mapakai pedtalun tanu sa mana batalu atawa ka tiuba. Ugaid na madakel bun i pembedtuan sa pitna. Mana masela pitna nia, madakel nia pitna. Ia nin mantur ba i maana nin man na tiuba atawa ka batalu. Nia ba pitna nia sia sa basa Arab. Dalem ka maitu ba i maana nin, sa nadtalu tanu antu a mana batalu, udi na entu na tiuba, na aden pan kinamaana nu manga kinamaana na Arab lun, upama sia sa basa Arab na aden pan manga maana nin, salakau lu. Labiten tanu sa malengkas, nia ba a manga maana nin ba nia na nalabit sia sa kanu Quran, sia sa kanu kitab nu Allahu Ta'ala mana su Quran. Entu ba i paganai a nalabit tanu antu, kamaanan su pitna sa tig'in a batalu, endu upama na test sa kanu tau. Ikaisa antu a maana nin. Entu ba su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratul Anbiya, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ونبلوكم بالشر والخير فتنة. Ia nin maana tu, na batalun nami sekanu, tig u Allahu Ta'ala, sekanu a manga ulipen ku, sa ia nin ukit i kabatalu ku sa lekanu na makaukit sa mawag endu mapia. Kagina ia antu kapagkabatalu sa kanu manga ulipen nin sa mawag, na entu ba aden makatingguma a di manga mapia a di nilan kalinian. Ia menem antu mapia antu, na nia ba manga mapia nia kagina su tau a Muslim, na dikena man ia nin bu kabimban, atawa ka ia bu kapitna sa lekanin, atawa ka batalu nin i mawag, pang kapia, mapia bun, nia pan ba i madakel a adenan antu a maka batalu atawa ka makatiuba kanu tau na amaika mapia i makatingguma. Ikaisa antu a maana nin, na entu ba, tig'in a batalu, atawa ka test kanu manga tau a manga mu'min ka endu kailai su tamanan ka nia na inugut kapag-Islam. Entu ba nalabit tanu antu. Ikadua a maana nin, na tig'in a shirk. Kamaanan sa shirk, ia nin maana kasakutu. Atawa ka kakapir, kakapiri, shirk, kasakutu. Mana su kadtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Baqarah, وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. Tig u Allahu Ta'ala, bunu nu su manga tau antu a manga kapir, ka endu tig'in di maaden sia na pitna, kagina manga tau a manga kapir, na ia nin pakatingguma i namba sia sa kanu manga galebek nilan na pitna. Mana bun su kadtalu nu lukes tanu a si Syekh Salamat Hashim, na nia ba kinatingguma, na nia ba madakel a nia sa dalepa tanu a manga mawag, na sia nakaganat kanu manga tau a manga kapir. Ka ia nin andang-andang, na da mawag san, upama na mana taba, makalangut, na endu nia tia na, mana zina nia a galebek ka mana sundal. Langu-langun na da san sa dalepa tanu anan, ugaid na entu ba nakatingguma i namba sabap sa nadapi ku manga tau a dikena manga Muslim. Na entu ba i pidtalu nu Allahu Ta'ala, وقاتلوهم, imbunua nu silan, حتى لا تكون فتنة, ka endu di maaden sa pitna, entu ba silan antu kanu manga galebek nilan, ويكون الدين لله, na ia bu maaden na su agama nu Allahu Ta'ala. Na entu ba, pitna lu ba, na ia nin maana shirk. Ikatelu a maana nin, na al-kufr, kakapiri. Makamaana su pitna sa kakapiri, mana su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sia bun sa Suratul Baqarah, والفتنة أكبر من القتل. Su pitna na ia pan masela kanu minuna pan i kasela nin kanu kabunu. Kagina su kabunu mambu upama, na entu ia nengka bu minatai, na upama na sakatau a ngiawa i minunu ka. Amaika su kakapiri na lapat, papakasugat kanu madakel a tau. Sabap sa kanu entu ba a galebek a kakapiri antu, na kailingan nu madakel antu a manga tau, na entu ba i kinadtalun antu sa subela pan i kapasang nin. Ikapat a maana nin na al-azab, ia nin maana kasiksan, tiuba. Su pitna na makamaana sa kasiksan atawa ka tiuba. Mana su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Zariyat, ia kadtalu nu Allahu Ta'ala tig'in, ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. Ika-14 sa Suratul Zariyat. Tepengi nu, tigu Allahu Ta'ala, su kasiksan sa kanu. Ntu ba pedtaun sa kanu manga tau antu, manga kapir. Usa gaya muli, "Hadzal ladzi kuntum bihi tasta'jilun," ka nan damba su pedagadan nu. Anan panantu na panginsultu kanu. Na ntu ba tiuba, na iya ni mana su fitnah, na kuana kasiksan, sa ntu ba al-azab i mana nin. Ikalima, ania be muli kagina madake pan. Ugaid na sia tanu basi sa ikalima ti mana nia. Ikalima nia na iya kadtaun nu Allahu Ta'ala, sa iya ni mana sia ba na tig nin az-zaigu wad-dalal. Upama na kapedsibay endu kapedtadin. Na ntu ba, makamana su fitnah sa kapedsibay endu kapedtadin. Mana su kinadtau nu Allahu Ta'ala sia sa Surat Al Imran, a tig nin, "Fa ammal ladzina fi qulubihim zaigun, fa ammal ladzina fi qulubihim zaigun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'al fitnah wa ibtigha'a ta'wilih." Su silan antu, tigu Allahu Ta'ala, manga tau a iya nian kalinian na kapedtadin sa kanu manga tau antu, kalinian nian temadin endu panun i kasibay nilan, na iya nian enggulan, na iya nian paginugutan, iya nian pangguana, iya nian idalil, iya nian usalen kanu kambitia nian kanu manga tau antu na ma tashabaha minhu ibtigha'al fitnah, na su ayatan antu a di kena gaid clear, mutashabih, mutashabih. Upama na di gaid mapayag u pakadsuay gaid. Di nian ya usalen su manga ayatan a mangapia i kinambitia kanu bitia, ka iya nian bantang kahanda endu nian matadin su manga tau antu i pembitialen nilan. Iya ni mana na nakamana ba su fitnah sa upama kapedsibay endu kapedtadin. Iya nin katimbean, amaingka ilen tanu i mana na fitnah antu sa kanu kinayabit tanu na madake besen, iya nin mana na tembu antu madake mambu i kalasian nu fitnah a makatinguma kanu manga tau, makatinguma sia kanu dalpa, ka ntu be sabap i nantu, na madake besen mambu ka makamana sa iya ni mana batalu, endu upama na tiuba, na nia ba kinadtau nian sa batayu endu test, na tigu manga ulama nia ba i madake bena kinamana sa kanu fitnah sia sa Qur'an nia, na ntu ba al-imtihan wal ikhtibar, iya ni mana ibtila, pedtesen atawa ka ipembatayu kanu tau su fitnah antu. Nia ba i madake bena istukhdima, tigu manga ulama, su pedtaun a mana nu fitnah sa tig nin, sa kadakean nun, a tig nin al-ibtila wal imtihan. Kapembatayu. Ugaid na makaamung dun intu ba nangayabit tanu antu mana shirk, kasakutu, kakapir endu kapedsibay endu tiuba. Sabap lu na pamayabiten tanu sa mayangkas, kagina ka maitu ba nayabit tanu su mana nu fitnah sa madake besen i mbayangan mana nin. Na nia su manga mbayangan nu manga fitnah, asa kasabutan tanu sekitanu manga Bangsamoro, dun tep mani pamakikineg a pedsabut kanu nia a basa Maguindanaon a nia. Su mbayangan na fitnah nia na madake bena. Kagina aden antu a tabia u engka ya tanu kapegkasabut lun na me ya bu pedtaun a fitnah na me aden antu a aden san i me kina, kapembunua nu pageetan nu dua grupu, na aden antu a me fitnah be nia ba. Na di, nia su manga mbayangan nu fitnah. Ikaisa, kakapir, na fitnah namba. Maitu mana su nayabit tanu antu sa manga mana nin antu. Kashirk. Iya nin mana shirk a nia na su kasimba sa sako sa Allahu Ta'ala, iya ni mana. Na amaingka su mapayag a kasabutan tanu sekitanu manga Bangsamoro, na me kapedtunung, endu upama na kapagagimat, kasandade, taman kanu sayakaw pan a mana su manga gayebek anu sa lekitanu antu a di ku katawan da pun gawa sa saguna pan a timpu. Kapedsandade sa budud, iya ni mana sia sa kapembayaka tig ilan, na angu-angu na namba na fitnah namba. Na ntu a ya matagu sa ginawa tanu i di kena fitnah, na fitnah namba a galebek. Namba manga galebek anan sa kapedtunung, kapengkusul, tig ilan, endu kapangingilen, endu su salakaw pan a manga amal a da manga tidtu nin ka shirk, na namba na manga fitnah namba langun. Ngin pan, bid'ah, su kapembid'ah, galebek a bid'ah, makadtabusia kanu agama, ka da tidtu nin, na ntu ba na fitnah bun i ntu ba. Di itagu sa ginawa nu tau a penggalebek sa bid'ah i aden antu na di sekanin pakapitna, ka pakanggalebek ba sa fitnah. Na ikapat, na tig nin su kanggalebek sa yang unu manga kabaradusan a manga masla. Tig a basa Arab lun al-wuqu'u fi kaba'iri dzunubi wal ma'asi. Su kanggalebek kanu atawa kangguya kanu yang unu manga kabaradusan a manga masla endu kamaksiatan. Madake i mbayangan nin, langun na namba fitnah, iya nin mana. Na kangapanegkaw, kangandalbut, kangazina, kainem sa makayangut, iya nin mana na tidtu besen i kadake na fitnah nia mana mengka ilen tanu sia sa kanu manga dayapa nu manga Muslim sa saguna pan a timpu, kuyug den i dayapa tanu anan sa Bangsamoro, na tidtu besen i kadake na fitnah san sa dayapa anan. Ngin pan i manga fitnah, al-mal, su tamuk na fitnah. Nia ba tamuk, kania upamana, tamuk katawan tanu upama. Wal aulad, enggu su manga wata, na fitna. Al azwaj, su manga kaluma na fitna. Al zulm, su kapadalimbut, na fitna bun. Wal jur, enggu su upamana kapadsubla, kasi ba sia kanu pangintaban nu upamana agama Islam. Tasallutul a'da, su upamana ya kabagel su kuntra, sa upamana mawa tanin kamilikan, kagumandanan tanin, na fitna bun ba entu. Taman kanu salakaw pan, ya nin mana na madakel benal i fitna nia. Na kagina ka maitu sa madakel benal, kinasabutan tanu, nakineg tanu, na ngin i enggulan tanu sekitanu a manga, upamana manga Muslim, sekitanu a manga Bangsamoro, sa nia ba sambi fitna nia, na maitu ba sa nangalabit tanu entu? Na unana di tanu pan mambitiala i ngin i enggulan tanu sia na labiten tanu muna i linabit a manga ulama, nia tig i nia ba manga upamana kadakelan benal a fitna, upamana pakanggula sia kanu manga taw. Langun entu a nangalabit tanu entu manga fitna bun entu, umengka ilen tanu su, umengka pakikinegen tanu, ilen tanu i entu a nangalabit tanu entu na madakel bun a benal san sa inged tanu anan. Okay, aden anan nia labiten tanu sa, especially kalabit tanu lun, ilen tanu ka itembu-tembu tanu sa kanu manga ginawa tanu, endu sia sa kanu dalepa tanu su madakel a taw, i ngin i nia ba upamana kapagabetad a fitna, saleta na entu pan kambitialan tanu sa kanu ulian nin, i panun entu i upamana gamut tanu lun. Saleta mambu na malabit tanu bun i ngin i kaagan nin i nia ba fitna amengka di kagamutan. Na nia su paganay-paganay a fitna, nia ba tig nin fitna paka upamana kanggulos den u manga Muslim atawa ka sia sa kanu upama mbitialan ta na pakapaguyag nilan den kauden sa kanilan. Na ya paganay-paganay na tig nin fitnatud dunya. Su fitna nu kadudunia. Fitna nu kadudunia. Ya nia pedtalun a fitnatud dunya, fitna nu kadudunia, na su langun nu makasimpang kanu taw sa kanu kapagagama. Langun nu makasimpang pan sa lekanin kanu kasimba sa Allahu Ta'ala enggu su kapagagama, na fitna ba entu, binedtuan ba entu sa fitnatud dunya. Ya nin mana na madakel benal nia. Masiken amengka ilen ta, na nan tu ba manga nangalabit tanu entu, upama ka di makuyug ba entu langun den, na timbang bun a nebadin. Timbang bun a nebadin. Entu ba langun a manga fitna entu a nangalabit tanu. Na entu ba pidtalu nin sia na tig nin langun tig nin nu makabimbang kanu taw sa kanu kapagakhirat nin, ya nin mana su kasimba nin sa Allahu Ta'ala. Entu ba tig nin na pangganat san nin bu. Kalilinian na ginawa nin entu ba. Ya mana amengka ilen ta na nia ba manga tamuk, endu maitu ba sa manga kaluma, manga wata, taman kanu salakaw pan. Na tembu antu upamana pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Surat Ali Imran, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, tig nin, زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Ya maana na entu katimbalan nin, i maana na ayatan antu, na tig u Allahu Ta'ala inibalas kanu manga taw. Inipandala kanu manga taw. Ya pedtalun a inipandala na kaawa bu. Ka tembu pembitialan i kapandala, na ulian antu na nantu di kena pedtakaten, pagidsan atawa ka madala bu. Kapandala bu ba. Ya entu inipandala sa kanilan na su kalilini, su sahwa nilan, lilini nilan sa kanu manga babay, endu su manga wata, endu manga tamuk, magidsan bu di tamuk ka apia ngin a klasi nin, upamana sia sa manga bulawan, manga pilak, upama manga ransu, ugaid'a saguna ba nia na endaw den i kakawasan sa saguna ba nia, upamana aden sia kanu manga dalepa. Aden antu ya nin kakawasan upamana sia sa lupa, atawa ka upamana pilak, atawa ka sia sa ren rangku ni na pakakawasa, upamana manga tamuk a madakel. Na langun-langun na entu ba na fitna ba entu. Enduken, u di nin masugat na pakabimban sa lekanin sa kanu kapagakhirat nin. Apia pan ya nin kani upama ka di man makabimban, na entu ba ngin nin, entu ba na nabawi bun upama binedtuan bun sa fitna. Ya bun entu upamana, u ka pamagilay, ngin i atag mana kaagan nin, kabinasa nin. Sa lekanin na sia kanu kapasin kanu upama nu kapadese, sa di ba entu makabimban sa lekanin, nalabit ba entu. Entu i nalabit tanu entu linabit u Allahu Ta'ala. Kagina tig nin langun na entu ba na kaawa bun, pedsagad bu, na u sa kanu Allahu Ta'ala i minuna i kapia nin a pagulian. Taman sa pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i nia ba pantag i nia ba tamuk ba nia. Endu nia ba kadudunia ba nia, tig nin, inidsapa nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, wallahi. Idsapa ku tig nin sa Allahu Ta'ala. I mal faqru akhsha alaikum, di kena ku tig nin ya ipagagilek sa kanu i upama na kamiskin. Walakin, ugaid tigin, akhsha, na ya ku tigin ipagkagilek sa lekanu, an tubsata alaikumud dunya. Na amengka ya manggula na makanggay sa lekanu su dunya, upama na timbang kaopinan. Manambe ta sa basa. Mabelat sa lekanu su dunya. Ya pedtalun a dunya na san be upama na kadtatamukan, kagkakawasan, rangku, taman pan san. Kama busitat ala man kana qablakum. Sa mana tigin su kinaupama na kinabelat, kinaenggay, kinabelat kanu nangauna sa lekanu, a ya nin pinggula, na fatana, ya nu tinggu antu ba fatanafasuha, na mamagagawa kanu ba sa kadudunya bantu, mamagagawa kanu sa kanu manga rangku, endu san a kadudunya, taman sa yabit tanu sa upama na yuman sa hadis san a kantu be, upama na kuwana, ku aden a mana ni, makambunu-bunu kanu, nandu di kanu mamagayun, kama tanafasuha, sa mana su pinggula nu nangauna sa lekanu, migkuya-kuya silan ataw ka namagagawa silan siya sa kanu kadudunya, entu be sabap a upama na da nilan kapamagayun, na ngin i nanggula, na tigin, fatuhlikakum, mabinasa kanu nu entu ba, mabinasa kanu nin entu ba a kapamagagawa nu bantu. Uway, kagina kalipatanan nu su kapagagama. Na ya den manggula amengka kalipatanan su kapagagama, su kapanda'wa, su kapananggit kanu Islam, ha? Na ya den manggula na ya den madag bantu, na su kakapil, su kalipat sa kanu agama, na ngin i manggula, na mabinasa kanu, kama ahlakathum, mana su kinabinasa sa kanilan nu entu ba a kadudunya entu. Na entu ba i pidtalu nu Nabi Muhammad, dikena ya ku tigin ipagkagilek sa lekanu i kamiskin. Ugaid ya ku ipagkagilek sa lekanu na su mabelat sa lekanu su kadudunya, taman sa uliyan a maitu ba sa hadis antu a nalabit tanu. Na entu ba su pedtalun a fitnatud dunya. Na madakel benal ini a fitnatud dunya, ka maitu ba sa nalabit tanu entu, na su manga rangku, manga tamuk, na endu pan san a makabimban a kadudunya, na ingatan nu taw a Muslim. Tembu antu ya dait kanu taw a Muslim, na su upama na tamuk nin, su rangku nin, endu san, na maaden bu siya sa kanu palad u lima nin. Di makagkumandar su entu ba, ka ya sekanin bu i makagkumandar. Ikaduwa niya a fitna, entu ba i paganay antu a pinaka upama na pakapaguyag kanu tor na ba a Muslim, mana nalabit antu a fitnatud dunya. Ikaduwa niya a fitna, na tigin na fitnatul ahli wal aulad. Su fitna nu pamilya endu su manga wata. Ka niya be ya manga wata niya. Magidsan bu i, uway, su manga babay, mama, endu su kaluma, ha? Na endu su manga upama na manga tamuk pan, ha? Na fitna na langun. Kagina su Allahu Ta'ala i minadtalu lun sa fitna. Siya sa kaluma. Na ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratut Taghabun, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Tig u Allahu Ta'ala, sekanu a manga taw a pamalitiyaya sa Allahu Ta'ala. Na sabenal-benal tigin, na aden kanu san kanu manga kaluma nu, i upama na ya nin katimbang, sabuti nu, i sabenal-benal kanu manga kaluma nu. Na nandu su manga wata nu, upama na tig, aden nuni kumba pegkakuntra nu silan. Silan na manga kuntra nu, enduk antu ka manga kuntra nu? Tig u manga timinapsir sa kanu niya ba a ayatan. Enduk ka manga kuntra nu su manga kaluma nu? Su manga kaluma nu, manga babay endu su manga wata nu. Kagina ya nin kinauba antu kagkuntra nu, na kagina makabimban sa lekanu siya sa kanu kapagagama. Makabimban sa lekanu siya kanu kapananggit sa kanu agama Islam, amengka di nu masugat. Wa in ta'fu, ugaid tig Allahu Ta'ala, na su gay ba kun tu ba manga pamilya antu, su manga kaluma antu, su manga wata, kumba kagkuntra kanu nilan, ka mabimban kanu nilan, wa in ta'fu, na amengka di nu bantu unutan, ka ampunen nu mun silan sa kanu entu ba a penggula, wa di nu pananagi silan, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru, endu ampunen nu silan, na, wa in ta'fu wa tasfahu fa innallaha ghafurur rahim. Na su Allahu Ta'ala mangampun, sekanin endu malimu. Uliyanan antu ba na pidtalu nin tigin, innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun azim. Sabenal-benal kanu manga wata nu, endu su manga tamuk nu, na fitna namba. Su Allahu Ta'ala i masla, upama na pahala a masla. Kagina entu ba i kinabedtu lun antu, kinabawi nantu fitna, na upama na kabatalu su taw, ataw ka mabimban nin su taw sa mabaluy a batalu sa lekanin. Taman sa anu pan antu na mabaluy upama na makatiyuba sa lekanin, amengka di nin masugat su kapamakaid nin lun. Sa mambitiyala tanu siya pan sa uliyanan niya ba. Na entu ba i kinadtalu lun sa fitna, su pamilya, su manga wata, nandu su manga upama kaluma. Ngin pan. Ikatelu niya, na tigin na embalangan na fitna bun na maitu be niya ba. Upama na madakel bun a benal siya sa kanu manga Muslim, siya kanu manga dalepa ni, na tigin fitnatun nisa. Su fitna nu babay. Nalabit sa paganay antu, ugayd na kagina nabaumanan sia, entu sa tig'in na zuyyina linnasi hubbush shahawati minan nisa'i wal banin. Tig'in fitna nu babay. Katawan tanu langun, i babay a nia, na kagalamu uman i isa, masla inia a fitna sa kanu mama. Taman sa entu ba, dalil'in sia sa ayatan, na entu ba kinalabit kanu entu a ayatan antu sa fitnatud dunya, tig'in zuyyina linnasi hubbush shahawati minan nisa. Inipandaya kanu manga taw, inipaas-paas, tig u Allahu Ta'ala, kanu manga taw i kalilini nilan sa manga babay endu manga wata. Na ugayd na aden sia, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis'in, tig'in, ma taraktu ba'di fitnatan, tig'in, fitnatan adarru ala rijal minan nisa. Dala den, tig'in, natagak ku a fitna sa kanu ulian u kinawapat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sia sa kanu nalikudan nin den, kanu ulian nin, ulian ku, tig'in, a minuna a pakagedsa kanu manga mama, lumimpumpang kanu babay. Ya nin mana, nan ba i ped a masabap na fitna sa kanu manga mama su babay. Na benal mambu i nia, na kagedam tanu. Endu madakel i kakineg tanu, kanggula, pakafitna sa kanu taw. Endu langun tanu ba nia katawan tanu. Apia di tanu bu ged embitialan ia sa upama na tafsilat atawa ka upama na madinegkineg na katawan tanu den i babay a nia na tidtu-tidtu fitna. Na ingatan nu entayn a taw, entayn a mama ka masla inia ba a fitna. Na ikapat a nia a fitna, a metu mambu nia ba, masiken, upama nia ba, nia den ba i mabitiala benal, endu upama na madakel a benal i upama na kapagabetad'in, a kumu fitna sia sa lekitanu, fitnatul mal, na su fitna nu tamuk. Ka ya usta, tamuk a nia, na nia den ba i sabapan ia upama na pembapatayan, endu pembubunuan. Taman sa pakaukit sa, aden antu na, upama sia embitialan ta sa mana nia ba kapamagagawa sa position, rangku, ha? Na nan ba i sabap'in a tidtu-tidtu. Na sia ba sa pantag sa tamuk a nia. Ka amayka ya embitialan nia ba mana kapegkakua sa kamal, na masiken, ampun bu, tabia makasapulu tabia. Na pangenin ta sa upama na ampun sa kanu entayn i makakineg lun, ugayd na entayn menem i pakanggula lun na pangenin ta na nu indawan. Na upama bu ka nia ba kapegkakua sa manga position. Ka masiken u di kena bu pantag sa kakua san sa tamuk. Ha? Na masiken dala bun ged miug kumamal. Ya ku ba nia pedtalun na sia sa kapagagama na sia sa nia ba sa manga gubilnu a nia, pagkuata sa position. Masiken dala bun ged malini. Dala bun ged malini kumamal u di kena bu namba. Na sabap sa namba, na namba i sabap na upama na ikati kanu taw sa kemate nin kanu kaped'in. Aden pan antu na apia pagali nin bun, kagina fitna ba. Fitna ba. Na metu bun sia sa kanu manga dataga prabun. Ka entu mambu dataga prabun. Ilay tanu sa kanu rangku antu. Kagina entu mambu i kapamagagawa antu. Mana dala kanu entu sa rangku antu na pantag sa kagina kapegkua sa tamuk. Sia sa kanu upama na salakaw lun, na kapame manga lupa. Manga lupa. Na aden antu na, ya basa na mana kapamagiskuata sa lupa. Aden pan antu na di den ged malini i isa sa embitialan ka tig'in di ta makuhil kitanan. Aden pan antu na katawan nin bun i di kena bun lekanin, di kena bun tidtu-tidtu a kawarisan nu manga lukes'in, uway sabap kanu fitna ba su tamuk antu, na pamikamikalan i ni panun i kabenal'in. Na langu-langun na nia ba, na nia ba langun a nia ba mal. Tig a, ya pedtalun a basa Arab, upama, mana na mal na tamuk. Tamuk. Na nia ba, na ingatan ba i nia ba, ka fitna i nia ba, na ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sa tig'in nia ba na tanda sa fitna, tig'in, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah, wa annallaha, wallahu indahu ajrun azim." "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah, wa annallaha indahu ajrun azim." Sia i entu sa Suratul Anfal. Tuntay nu, tig u Allahu Ta'ala, sabena-sabenal kanu manga tamuk nu endu su manga wata nu na fitna, entu ba pakaumbal i fitna, kagina kaumbal i batalu kanu taw. Sa dua bu i untayan nin. Su entu ba a manga tamuk'in, endu su manga wata nin, amayka matudu nin sa mapia sia sa kanu bitikan u Islam, na mana nakapas kanu entu ba a fitna. Amayka di makadi nin matudu, na ya nin mana, dala makapas kanu entu a upama na test. Sabena-sabenal na su Allahu Ta'ala na lu sa lekanin i pahala a masla. Aden pan satiman a ayat sia Suratut Taghabun. Tig'in innama, di kena wa'lamu, innama amwalukum wa auladukum fitnah, wallahu indahu ajrun azim. Sabena-sabenal kanu manga tamuk nu endu su manga wata nu na fitna i namba, na lu sa Allahu Ta'ala i masla a pahala. Na nia ba langun a nia ba manga fitna taman sa nangalabit antu, ya nin katimbelan na madakel benal i fitna a nia i embalangan nin, embalinganan ta sa malagan bagu tanu malasa sa pedtalun a nia, ngin-ngin i Ya una tanu sa makatunu sia na ya ngin a kabinasan nin su fitna endu ngin menem i manga, panun i kagamut lun. Na entu ba, fitna i pedtalun a shirk, kasakutu, fitna i pedtalun a kakapir, fitna i manga wata, fitna i manga tamuk, fitna i manga kaluma, fitna i tamuk, fitna i babay, fitna i langun a manga dusa, na manga kangandalimbut. Na langun a namba a fitna, enduken? Kagina pan ya nin antu kapagumbal a fitna na metu ba sa pedtalun antu paka su tau a ngangan bu na upama na kaumbal a test atawa ka batalu salkanin, panun i kapamakaid nin lun endu di nin masugat, na entu ba, dua bu i, udi na ngin. Na kagina ka metu, na entu menem i manga fitna antu. Ngin-ngin i kabinasan nin, upama ka nia ba a manga fitna ba a nia ka pamadaden. Udi na nan antu a, upama na di masugat sa panun i kapamakaid lun. Na nia i fitna a nia, na paganay tig nu Allahu Ta'ala sia sa Suratul Anfal. Tig nin, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Wattaqullaha wa'lamu annallaha shadidul iqab." Tig nu Allahu Ta'ala, wattaqu fitnah, ikagilek nu su fitna. Entu ba i nangalabit tanu antu a balang-balang den. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Kagina ya kapegkagilek santu ba na dikena ya nin bu masugat i manga tau antu a pendalimbut, ya nin mana makatalasak santu ba i nangalabit antu kagina kanggalebek nin su kakapir. Kagina fitna ba entu. Kanggalebek nin su kapagshirk. Kanggalebek nin su kapegkabimban sa kanu tamuk, kapamagagawa sa rangku, endu langun san. Kanggalebek nin su pedtalun antu a kapandalimbut. Na endu di kapedtidtu kanu kawagib, na langun a entu ba a fitna, na ikagilek ba entu, ikagilek nu i entu ba tig nu Allahu Ta'ala, ka amengka manggula ba entu, na dikena bu tig nin ya kasugat u tiuba, amengka mapatingguma su Allahu Ta'ala sa tiuba, i entu ba i manga tau antu a penggalebek santu ba i kapakanggalebek antu sa fitna. Ka apia su da pan makanggalebek lun na kasugat bun. Ya nin mana amengka tamiuba su Allahu Ta'ala, mapatingguma su Allahu Ta'ala sa batalu, tiuba, sabap sa kanu kapedtasak antu, kapenggalebek antu sa kanu entu ba a fitna, papedtadayn den, na dikena ya bu makalagit su manga tau antu a, upama na dikena ba ya bu masugat su tau antu a pedjibay atawa ka pebpitna atawa ka pendalimbut, mawag, ka apia su manga mapia a ula na makalagit. Na ngin-ngin i mapia? Ya mapia, na aden hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tig nin sia kanu fima ma'nal hadis, innan nasa idza ra'au adh-dhalima falam ya'khudhu ala yadayhi. Na sia kanu ila akhiril hadis, tig nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, u amengka su manga tau, kakenean bun tig nin su penggalebeken nu zalim, kata, galebek a kabaladusan, galebek a sungkang sa kitab, na papedtadayn nilan, di nilan sapalan, di nilan pagatulen i panun i kasapal lun, na ka padtadayn nilan den, na amengka makasugat ba antu su tiuba nu Allahu Ta'ala, su batalu nu Allahu Ta'ala, sabap kanu entu ba a kanggalebek antu a fitna, na ya nin manggula na makamagidsan i dikena entu ba i masugat i, ka langu-langun na masugat bun. Su minggalebek lun endu apia su da enggalebek lun, na upama na masugat. Na entu ba i mapia, na entu na pagatulen i panun i kasapal. Na nia ba i kinatan, ya tabulan nia, masiken nia ba i kangagedam tanu a nia, ka nia bun ba i pedtagapeda amengka gadakel a benal i manggula a manga sungkang sa kitab, manga fitna a galebekan. Pakafitna a galebekan, metu ba sa nangalabit tanu antu, na mapatingguma su Allahu Ta'ala sa upama na tiuba. Kagina entu bun ba i ped a mana na fitna antu, na bedtuan antu tiuba. Mangenggay sekanin sa tiuba. Na ngin-ngin i manga upaman nin, na entu men ba. Na entu mapakay nia ba i kanggula nin mana kalinug, endu kagkakadalem, endu su manga madakel a upama na kapatay, mapakay pan i nia ba i nanggula ba a nia, nia ba a korona ba a nia. Korona ba a nia a nakatingguma salkitanu, ya ustu na madakel i upama na kenggin, di mapia, na masiken nia ba na batalu. Na ped kanu mana nu fitna i upama na batalu atawa ka tiuba na salkitanu. Na nia den ba i upama na manggula. Na kagina ka metu, na su manga langkas, kagina malu katimaan i uras tanu a nia, nasihatan lun sa ngin-ngin i dait a enggulan nu Muslim. Tau a Muslim, amengka maya den ba i upaman, maya den ba i manggula, na aden madakel a manga fitna a metu den ba sa nangalabit tanu antu. Na paganay-paganay lun, na tig nin a al-i'tisamu bil kitabi was sunnah. Ya nin pagatulen u uman i isa a Muslim na panun i kakapet nin sa kanu kitab nu Allahu Ta'ala, udi na su agama Islam. U ba sekanin, embalingan sekanin sa pagatulen nin i ngin-ngin i upama na bitiala na kitab sa nia ba, ka entu ba i kapetan nin. Entu ba i paganay-paganay antu. Ikadua, na tahqiqu taqwallahi azza wa jal. Na ya nin pagatulen na panun i kadubat nin su Allahu Ta'ala sa embagelen nin su kagilek nin sa Allahu Ta'ala. Panun i kagilek nin sa Allahu Ta'ala, panun i kakuwa nin kanu gilek sa Allahu Ta'ala, panun i kanggalbek nin kanu gilek sa Allahu Ta'ala, kagina ya pidtalu nu Allahu Ta'ala: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Entain i kagilekan sa Allahu Ta'ala, na baluyan nu Allahu Ta'ala sa makasasengaw. Yantu makasasengaw, makalintas sekanin sa kanu mapasang a manggula, sa sabap sa kanu metu ba a manga fitna atawa ka su makatingguma, a itingguma nu Allahu Ta'ala, upama na kasiksan, atawa ka manga kuwana katiyuban sa kanu entu ba, sabap kanu entu ba manga kapambuwat nu manga fitna antu. Ikatelu, det a enggulan nin, al-ibti'adu 'an mawatinil fitan. Na tangkan nin su upama nu manga fitna antu. Upama meni siya sa kanu manga pagubay nin. Udi na upama siya kanu barrio nin, na amingka di sekanin pakagaga, mangilay sa ukit, apiya ngin den i ukit. Upama na panun i kasapal lun. Na amingka ya nin kailay lun na di bun den makasapal, endu lun san, na mangay sekanin, kasig sekanin, tangkan nin ba entu. Ka entu ba i inisugu nu kitab na tangkan i entu ba manga panggulan ba antu manga lugal uba su kapanggula sa kanu manga fitna a galbek. Ikapat na al-'ilmu wa ma'rifatu dinillahi ta'ala. Na katuntay sa kanu agama. Kagina niya ba i katuntay sa agama na niya ba, ped i niya ba a gamut sa kanu kapaguyag atawa ka kuwana kasangul, kapagawid sa kanu fitna, kagina niya ba i mimbitiyala sa langun na enggaga-isa, labi den i niya ba manga fitna ba niya, na su agama Islam. Da initagak nu agama Islam a bitiyala a enggulan sa kanu magidsan i upama enggalbeken endu edsanggilan, ka su agama Islam bu i kumplitu. Na tembu antu tig nin katuntay sa kanu agama nu Allahu Ta'ala. Na ped ba entu a gamut nin. Ikalima, na tig nin lemampung sekanin lu kanu upama na manga grupo nu manga Muslim, di mitas. Kagina aden kanggula, endu siya upama na kapasang su fitna, na makin nalibug su taw mambu, na setadi ged, upama na makin sekanin mitas, na dili. Kagina siya besa kapiya na kanggrupo niya, na siya ka bun ba makatuntay sa apiya ngin a panggulan, kagina i langun nu kalimudan nu manga Muslim, na anu kaunutan nilan, na apiya ngin pan, na nantu ba i upama na makasugat siya sa kanu, insha Allahu Ta'ala, siya kanu mapiya a enggulan. Mapiya a enggulan. Na ikanem, na amingka aden fitna, aden makatingguma a fitna, na tig nin mu'alajatul umur bit-ta'anni wa 'adamut tasarru'. Ya kapakay lun na di edsasaw i taw. Di edsasaw. Ilain sa mapiya. Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aden hadith nin a tig nin: "Innallaha yuhibbur rifqa fil amri kullih." Atawa, fil amri kullih. Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya nin kalinian, siya kanu langun nu enggaga-isa, na kaana te, di ka edsasaw. Kagina san ba i langun na upama ka edsasaw ba na di ka makatutulu, na di nengka mailay su langun nu enggulan sa mapiya, ugaid na amingka di ka edsasaw, kabpiya ka magitung, ka upama na ilain nengka bpiya su enggulan sa kanu entu ba a kinatingguma nu fitna antu na apiya ngin pan na matutulu ka insha Allahu Ta'ala. Ikapitu na as-sabr. Niya ba kapedsabar a niya na, niya ba, ped ba i niya ba a gamut nu langun nu makatingguma a fitna atawa ka endu pan san manga mapasang a manggula, na nasisita su kadsabar, ya kadtalu nu Allahu Ta'ala: "Ya ayyuhalladzina amanus ta'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin." Tig nu Allahu Ta'ala, sekanu a manga taw a pamaginugut sa Allahu Ta'ala, na pangeni kanu sa tabang lu sa Allahu Ta'ala sa ukit sa kadsabar nandu kadsambayang. Na ikawalu a niya, na amingka makatingguma su fitna. Makatingguma, endu metu besa nakatingguma den a niya. Saman besa kitanu na madakel benal i fitna san ka metu ba sa nangalabit tanu antu a shirk, kakapiri, nandu upama na kapanggalebek kanu langun a manga ma'siyat, manga fitna langun i nan, nandu anan tu su kapamagagawa sa kanu manga rangku upama bu, ha? Endu pan san, upama di kapamagayun. Na langun na namba manga fitna anan ba, na ya nin ped nin a, ya nin manga gamut ba na metu ba sa nangalabit tanu antu na ikawalu a niya, sa niya ba i pagumanan tanu pan pelabit na al-iltifafu haulal ulama. Ya nin mana niya ba na upama na kasiken lu kanu manga ulama. Amingka ilain ta i kalima a al-iltifaf, na makamana-mana, tig nin a upama ngika pagulumanan, upama su aden taw a pelibeten. Pakauma su taw ka pelibeten nilan. Ugaid na ya nin mana siya na su kasiken. Upama kaangay lu kanu manga ulama. Sa entu ba bongan. Na su manga ulama enduken, kagina su manga ulama na katawan nilan papedsenggaya i siya ni pembitiyala kanu langun-langun nu enggaga-isa. Na lu ba midsa su taw, nandu lu ba makikineg sa ngin i solution, ngin i enggulan sa upama meba, upama na fitna, kinatingguma na fitna, endu su makatingguma pan siya sa kanu uliyan nin. Na ngin pan i ped, tig nin a ikasiyaw, na tig nin a ad-du'a, kandu'a sa Allahu Ta'ala. Na masabeni a benal i kapantag'in, kanian ba inisugu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tig'in, ta'awwadhu billahi minal fitani, ta'awwadhu billahi minal fitani ma dhahara minha wa ma batan. Lindung kanu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa Allahu Ta'ala kanu manga fitna magidsan i napeg den, endu da pan mapeg. Na tembu antu, ped sa kanu du'a a di katagak, katatapan, sia sa kanu ulian u kapedsambayang ka tahiyat akhir den, sia sa kanu mauli a tahiyat. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat. Kadnan ku, na pelindung aku sa leka sa kanu kasiksan sa naraka jahannam, enandu su kasiksan sa pakuburan, enandu su kasiksan u sia sa uyag-uyag, enandu su kapapatay. Ya nin mana entu a pelindungan ka su fitna. Na ped i nia ba, kandu'a, nia sa upama na pakandu'a ka sa uman ka den ikatimbang nin sa lindungi ka su manga fitna. Na ya den a nia upama na ikasapu nia, na tig'in adamul wuqu' fil ya's. Apia med ni kinagadak u fitna, apia ngin i kagadak u fitna, na yang wana tau, ya kapet sia sa Islam nia, sia sa Islam, na dili upama na, ngi pan a, dala tig'in upama na di ka, ngi pan a i basa intu na, di ka, di debekan su tau, di debekan. Di debekan su tau sa ya nin mana na kuna inam den, sa tig'in panun ni meba. Ka tau a Muslim, na ya nin kapet, na tig'in, at-tafa'ul. Apia ngin i kapasang a manggula. Apia ngin ngani kinagkapasang'in. I inanggula endu san, na ya tau a Muslim na mutafa'il. Ya tau na mutafa'il na balainam man. Sa insha Allahu Ta'ala masub su apia ngin a mapasang, ipasengun, iawa nu Allahu Ta'ala su mapasang. Ya importante na kandu'a, kapangeni sa Allahu Ta'ala, endu duke ka sa Allahu Ta'ala, endu di ka pedebekan. Na ya las na entu ba, kasimba sa Allahu Ta'ala, endu kanggalebek sa galebek a mapia kagina sia sa Islam. Na ya nin inisugu, na makin gkapasang, na makin pakadakelen su kasimba sa Allahu Ta'ala, endu su kanggalebek sa mapia. Ka entu ba i gamut, endu di kena anu kapinggula makin ka tinamana. Makin ka upama na mititigas ani kana ubeng ka sa tingkumen ka meba makin. Makin tamane tu di kapangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala, kasimba sa Allahu Ta'ala, kanggalebek sa galebek a mapia. Na entu ba upama na ipenggamut tanu antu, na nia den ba i manga gamut a pedauna nia, upama na fitna, nia ba i nalabit tanu a nia, entu ba, ped nun su labit tanu pedubun, upama na kakapet sa kanu Qur'an endu su atau ka su agama Islam. Sia antu pedauna kakapet lun na ilen ebpiapia. Ka endu sabena-benal bitiala nin, sa su inisugu na enggalebeken, entu ba su inisapal, na upama na sanggilan, enandu su upama na kaidsa sia kanu manga ulama, kadsabut kanu manga ulama, sa kanu apia ngin a manga kukuman sia kanu Islam. Labi-labi den su entu ba a manga fitna antu, na idsa sa kanilan ngin i mapia enggulan, ngin i mapia enggulan. Na ped bun entu a manga gamut, enandu di kadsasau, enandu upama na kalampung sia sa kanu manga grupu a upama na pananggit sa kanu Islam. Di mitas su tau. Enandu penggalebek sa ka-Islam. Upama san sia sekitanu anan, na ya masia san a upama na grupu, upama na bedtuan tanu sa nan ba i pinakamasela a jama'atul Muslimin. Endu nan ba i upama timbang a jama'ah san, na su umpungan tanu a mana su Jabhatu Tahrir Moro Al-Islamiyah. Na det sa kanu uman i Bangsamoro i upama na bagelen nin, enandu munut sa kanin, enandu mampung sa kanin, sa kanu namba a umpungan, endu su kadsabar, enandu sakupan, enandu entu, mana nalabit tanu antu i kapangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala, kandu'a sa Allahu Ta'ala sa kanu manga fitna a upama na migadakel a benal kagina kame tu. Na masiken, apia sia tanu ba pedtamanan i kambibitiala tanu, sa kanu nia, upama na mudu topic, mana bun su manga bitiala tanu, di tanu gaid kalayadan kagina su uras. Na ugaid na ya muhim, na upama na pakadsabut bun manem sa kanu manga bitiala tanu, apia ngin a pembitialan tanu. Sukur sa Allahu Ta'ala sa kanu nia kinambibitiala tanu, pangenin tanu a bayasan tanu nu Allahu Ta'ala. Enandu sukur bu mambu sa kanu nia ba uman kuana a papaya u manangku kania umbe kapia nin, sa kanu manga suled ku a manga ulama, enandu manga estudiante sa Cairo, ya nin panginuruna si Sheikh Abdul Wahab Kawilan, taman kanu manga tagapeda nin, di ku den labiten i manga ngala nin, labi-labi den su silan antu a tagapeda nin kanu kapegkapet kanu nia ba a qanat, atau ka channel. Sia bu taman, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.